Terserah piti ma wara re. Ma disa si. Ma ka'o si ain raho kembali piti. De, nahu ma terserah re. Ah, pas. Weha. Tolu. Upa. As. Ai, lampa. Tolu mbali. Lampa. As. As wali. Oke. As wali. Dua. Au si na'e-na'e ke luba nggomi re. Ngolu nahu. Ngolu nahu. Cacar piti re. Ain pana ni. Ain pana au. Luba wara pe sarima nahu ke, au kunci mpa'amu. Ain pana e. Nahu ma ndawi wa'u video. Halo guys, ake wara dou ma ka'o guys, na ne'e nangi, na raho kambali pitin ku, kasi adeku guys. Ade video re. Tiop ke guys, ne'e nangi. Nangi au si nggahi ma rembe kambali piti re. Nahu ka ngoaku sa'ek pede re. Lao ngoa ra. Oh, wati dahumu. Dahuku di au. Lao weha wali pitim ka. Mai mbei japu piti 10, 20 re ni, weli ke baso, ore ja ngolum re. Wa'ur si ka'o guys, ti loa raho kambali piti guys, lain piti waka kene ma raho. Poda ti ca'um mbei, wajo ti ca'um mbei, nahu di ma lao ou sa'eku, ngena ta ake. Ngena ta ake, ain lao rero. Lao ou ra, dahuku di au labo nahu ma dou wara ncara, dou ma ncara pa ma dahu cilaka e. Lao ou ra sa'em. Wati dahumu pala. Ti wara dahu kaim nahu, ngena. Lao ou ra, wa'ap sa oto ta re. Few moments later. Ari nggomi la Jeri ke lenga ro, bau da ngoa kai. De ari nahu ore. Ndake ku guys e, masalah nde. Ari nggomi doho ke ka'o na mpa'a boto labo nahu. De sia re, na ne'e raho kambali ku piti, na wa'ur ka'o nde de ti loa raho mbali ni. Ma mbei kantiri atau wati. Lain da ne'eku mbei, ake pancai ngupa ke ku ngaha nahu ke. Mbei si nahu, au ku di ngaha weiku. Babae, bodo. Bodo kro. Bodo ra. Ain pana, ain pana, ain pana. Nahu ma faka wa'u. Nahu ma mbei 10 ni. Ngoap isi doho ede ni. Nahu 10 pa loaku mbei doho e. Wati ore na. Nggomi 10, isi doho 10 ni, hangga sato'i. Au si re. 10 ni. Di au si piti 10, kone lako ti ca'un eda, bodo, rampa piti re, de rampa aja sera. Kandake doho, de weha e, weha, doho, weha e. Piti re. De nggom doho ain kandake, lenga ndai CS ntoi wa'u ro, au. Ira. Paida aina. Weha e. Weha piti re. Nahu ti ca'uku piti, weha ra, aina tudum nahu. Ndawi wa'u video e. De pakaro dou e, doho e, guys, dou wa'ur ka'on mpa'a boto raho kembalin, guys, nahu na ne'e boe. Ha, lapor polisi ja ti loa. Tidu wara piti. Iya, pai mori e ngupa ngaha. Manusia au dambe ma mori ke pakaro.